Apa yang ini ya? Yang mana ya? Iya, yuk. Dia enggak, kalau enggak yang lebih kecil ya. Dia main, dia main. Jangan dihayatin aja. Masa? Jangan main. Dia udah bagus-bagus. Lah ketemu, ketemu apa? Pasti kalau dapet pesan. Tapi sebelum ketangkep lah ngomong dulu kan. Jadi sinetron bagus. Paling ngajak buat mending aku sini. Sana lain. Sana lain. Ih, pokoknya aku main HP, berarti ngomong dulu lokak, lokak, aku kata. Lah, kau cari lah wong, ajak ketemuan, dia kami ngambil HP, macam mano, cak aku, biar mundur maju, galak dengan idak, cak. Galak pula Supri tu ya, pas mau jadi ketemuan ni. Iya, dia tu demen ngechat aku, cuma dak aku balesi, kan. Tapi malam itu baru ketemu tu lah, kan? Iya, malam itu lah ketemu. Baru ketemu. Iya, itu beda banget. Cak mano, cak kau sampai api modusnya, cak laki kau, cak terus para korban tu cak mano? Malu. Siapa? Malu juga. Siapa? Aku cerita aku, Bang. Cak mano kato? Kato Andi, kau nganggu bini aku, apa cak mano? Iya, pertama kan ketemu dulu, Kak Andi katanya, kau nganggu bini aku, nyo kalau dia tu pakai minjem korek dulu pertama tu. Siapa minjem korek? Kak Andi minjem korek, katanya. Sudah. Terus? Sudah, pas minjem korek tu, baru dia ngomong, kau nganggu bini aku, emosi. Aku langsung nyawa, Pak, belari, langsung ini keluar. Terus? Niko, Sony, Andi. Wah, sini tadi mano, Jang? Semak-semak, Jang? Hah? Di lorong? Ruko. Ruko, ruko. Sini tadi ruko. Peran kau apa, Jang? Ruko korban juga? Ruko apa? Belakang. Korban lari sudah tu. Aku tadi masih sini lah. Lari korban. Berapa kali tu? Sekali, Pak. Iya, sekali tu lah.